Nong anak wina, nia ke selokos tu kota. Di pakai kir pise tadi. Ya, kesai tu ngasan tu. Jadi nggo ya dasar antara hia mai kabe ondo ga. Hena le beti ge. Hitu mai hia kan sale Pande ga. Hitu hena le mah ga. Gara-gara anak kalian si cucu hitu ga mai hia dia. Sale Pande ada kenal. Iya, hena beti. Sama saya tahu, beti taung. Model sama tak beti. Ngo pisang kali ngo one mbaru sakit tema dapat. Aje sopan. Gojing wa kampung toe. Ngo one pisa ga, kabe lise ga, kabe ata ngaji ga. Dapat liha ata ngaji ho'o ga. Ai, manga anak rona Ulu Lemas dami. Anak rona, Cibal. Hitu tara eta apa ngaji ga? Gaga ga. Gaga ga. Ole mantap e. Ole sala tinggal ga. Tema ka tinggal. Akhirn apa kole liha ngaji ho'o? Mai tadi ha. Apa anak rona so'o? Mbaru gendang. Hitu. Bagian kanan. Mai pia mai. Usung, mai pia mai. Bagian kanan onen. Usung sili. Pas kita. Comong. Pas kita. Usung sili comong. Yo ne yo yo. One yo sesuai yo kamu lem ne lise. Iyo. Le, eme nggitu tae daku. Ai ami ce'e, bau tuke kanan dio dami. Apa kali ami ho'o. Tapi one bau dami ga, telu ami. Wae ngaso, wae reha, wae cucu. Sekarang, one mbaru gendang. Ai kedua, one tono tadi ke tae daku ga. Ai ke mangkok koci, mangkok koci kan. Usung pertama hitu tae daku, hitu mbaru gendang keta. Nah, ai kedua, kedua me kami ho'o. Nah, jadi cucu pun hanang koe niat wae cucu. Cucu pun tae daku ga amit wae reha, agu ngaso. Amit wae reha, ata bekan. Ata kae ngonen amit wae reha, kilo ramin. Nah, jadi hia, bagian di lopo nggo tae daku. Nah, ikan manaman. Hia ata kae ngonen. Nah, hitu bagian sale pertama tae daku. Bagian kanan hitu. Hitu wae reha. Sili comong hitu wae tu'a. Ai nggitu tadi hat ngaji lite ta kesa. Ngo one. Ngo one tu ganggoi. Eme nenggitu tae daku ga. Jadi antara kat ga suai apa? Suai keluarga hitu. Suai ame ge. Toe kat one ngaso. Akhirn ga. Ngong aku, tolong kabe di lami kae. O, mangan. Pikir nggo'o daku te ka'e ho'o gang. Masang BS. Aku dia bere ka'e di TV ya, lani ngo one ise le ma BS. Hitu pikir akun. Nah. Bobo kanan ho'o ga, si lulu itu. Cot si lulu kulit. Apa sih dia coba? Aku batu ke kaut bohoi. Ha, batu ke. O, ngo lagi ka'e Klitus daku. Cai kereng ho'o ga. Nah, kole panten, dia si reman lau ise ga. Ngo le ka'e Klitus laku. Pikir nggo'o laku keta ka'e tetap ga. Coba ya, coba, coba ya. Hi BS. Am katu lu ngasan di nang hi BS hitu kole hi lopo BS. Hi BS hi lopo mate SC tarang nang ngasan di. Ole dia pada ole. Cai jojen. Hia selalu nunduk di sini. Rei hi ka'e apa laku ga? Klitus. Ya Klitus. Rei ka'e tapi tombo diha laku so'o ga. Sala. Cerita. Dia mangating, dia mah tombo semua. Atapan kali tadi hai, rei ga le. Rei hi ka'e Kasmir. Ai hitu sekali ya. Hitu ata tu'a de ta mai aku mu'u daku tadi ha. Poli hitu ga, ine baing tadi ha lo penikah. Coba ini dulu tadi. Ai, hitu seng di tong, ho'o seng ena. Akhir ge ka'e, kole kaku ho'o ge. Cai lau ga. Maya. O, nggo diha ho'on ga, ko cala. Akhir madie si, nga tae mangan aduk pun dite ho'o ta. Jadi sejarah, ma sejarah di Lopo Lasa. Nah, kiri lima dari Pas Rukun, dua. Nah, bisa. Jumat tadi. Jumat, Jumat ko Kamis kita. Kamis. Kamis. Nah, Kamis. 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 Kamis, Kamis diha. Kamis. Kamis. O, materi apa ya? Eme ita kole nitu hia Maria Sinta. Lite ya. Maka entah gitu. O, lite kae ho'o. Cai de ita liha, o. Enjo, io ya, madesin. O, maku benta. One, jadi ya, langsung tombo liha ho'o, kan. Mai tadi ya, Pit. Ta, kae bo, bonggo aku. Jadi ya, manga buku daku dari hia. Mama sudah kepala selaku kan. Landing one menyangkut ite kae one kana. Ite ata turunan kana. Itu manga bagian salang pe'ang. Dia mencatat. Aku kole tadi agak bele keterangan di mata ya, dulu di mata di papa. Pertama ringgo pe laku tadi ngga e. So'o tadi sesota ya, papa. Sehingga itulah te po mere bagian keturunan situ eta mai ya. Itu kae tadi ngomong ya, apa? Bae taung laku ga. Ite kat bung eta mai hia. Bung kat eta mai, bagian de meu. Iti le meu bae taung ya. Bae taung laku ta de ga. Pokok bagian dami. Pokoknya sangged kacek apa ko tadi ga. Bae taung laku turunan eta mai. Sampe agu balik ho'o ga. Tapi betar gato e. Susila sih, io. Anak bilang, bae taung. Lengkap buku diha ta. Lengkap buku. Keturunan situ eta mai. Bung kat eta mai lopo apa ta? Iya, lopo Ungkang. Ungkang pe. Itu buku tadi ya. Di zaman de ema Kamis dia tahu. Jadi landing hitu keta manga itu keturunan petang kerpe. Itu dia, keturunan Narakan. Keturunan Narakan. Akhirnya pisah kae ga, woko koe hitu mai tadi ho'o ga. Nggo'o nggitu, jadi tetap ite cuai jadi rei-rei di. Bo tae keras hitu pisah ga. Bo tae, bisa cau umum kat kami le meu ga. Cau umum kat ga. Jadi ya, ami ngomong bae lu tempat gendang. Gereng cumang lite, bodak. Akhir. Kudu ne ho'o se ta lujang ga, akhir lite kae ho'o ga. Nggo'o tae daku, bia ongko. Baji-baji. Jadi nggo baji-baji. Toe rodong te bae lite. Cuma nggo'o bae lite. Jadi nggo'o. Ai ami ho'o ce'e. Jadi cukun abo lendan wa. Jadi ata ka'eng one lendan, tae daku, Herman. Hitu dara dami. Jadi eme kudu ngo bae le meu tong kema ngasise. Ami kae ho'o. Sekarang bagian bae ngasang. Tuko le bae ngasise. Tuko le bae cucu. O, apa ne tae te hitu, tae daku. Cau umum kat ga. Landing tae daku. Manga di bentuk kami cepisa. Eme nggitu keta cepisa nganceng apa? Nganceng nomor. Sehingga ya, kami lami ho'o kae ga.